Түнхэнэй аймагай Шэмхын һургуули-интернадай 7-дохи ангиин һурагша Бадеева Дарима. Хоца Намсараевич Намсараев. «Үүрэй толон». Арад зомни, хүлисэгты. Би эндэһээ эрхэ жаргал соо гаража ошоо бэшэ һэм. Дабагдашагүй харанхы хара уйдхар зоболон соо зүгэдэжэ ошоо һэн. Эртэ сагһаа нааша эхэнэр хүнэй эрхэ сүлөөгүй, адууһа мал шэнгеэр худалдуулжа байдагые мэдэнэт. Энэ Хуаша Бадма бар хүсөөрөө барижа, арба табан малһаа саашаа гараагүй ахирхан бодолтой аба эжы хоёрыемни айлгажа, ахиншалжа, 17 наһатай намайе худалдажа абаад, оронгоо тэнэг гэрые хүбүүндээ гэргэн болгожо, барлагшалха гэхэдэнь, энэ Цыремпилдэ бодожо ошоһыемни булта һананат. Эгээл энэ дээрэһээ Цыремпилые хара хүсөөр хардажа, үлгэн дэлхэй дээрэ үгы болгоод, намайе наһан соомни барлаг зараса болгожо, арһым яһым шобторжо, аба эжымни гал гуламтые худхаха гэһэн байгаа. Энээнэй нюурые харагты. Шуһа мяхаар амидардаг зэрлиг арьяатанай нюдөөр хаража һууна ха юм. Энэ Цыремпилэй эхые хайшан гэжэ үгы хэһыень хамаг зон хараһан, дуулаһан байхат. Эдэ эблэршэгүй дайсадые үри үндэһөөр үгы хэхэ хэрэгтэй. Эжы аба хоёрни, хүлисэгты. Та хоёртоо үнгэрһэн гомдол муулар хэлэжэ, һанаа сэдьхэлыетнай зобоохогүйб. Хорото баянда хуурагдажа, түрэһэн ганса үриеэ төөрюулээд, тулижа, зобожо һууһыетнай һанахадаа, эльгэ зүрхэмни эбдэрэн алдана. Теэд тэрэ сагай эрхэ тиимэ байһыень булта мэдэнэбди. Һамгарһан, үбгэрһэн һанаатнай хэды ехээр гомдохоо, гунируулаашье һаа, газар уһан дээрэ гаргаһаар ганса басагантнай эхэнэр хүнэй эрхэ сүлөө оложо, энэ ганса нүхэртэеэ түрэһэн нютагтаа, арад зондоо амиды мэндэ бусажа ерэбэб. Эжы аба хоёрни, голхоржо һууһан гомдолоо барагты.